Khrista nung temeim medemer tajungtem, nenok ajak dangi Khrista temeim salem aser anepdang tebur tajung salem, ni aser ozü ministry bur ajanga maneni lemsateper. Iba video clip tatsüka ajanga Tsüngrem o tanü tashi lemsa arudang nenok ajak temoatsü ngua arudagi ta amanger aser iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang toroshi tulu agütsür. Aser kü taküma idaki Tsüngremi tanü yoka asenok den Tsüngrem o ka lemsatsü asoshi pai yariba asoshi Tsüngrem nem kanga tenüngsang agüja sarasadema asenok ajak tanela nung temoatsü angutsü asoshi ano tali tejangaba nung Khrista asoshi idaki noktaka lir. Asenok den tanüba Tsüngrem o ka ajanga asenok tanela nung aka asotsü aser tanela nung ano Tsüngrem sabang ka alitsü asoshi asenoki Tsüngrem o ka ajanga tanüba yamai ayongzükner. Ne taküm shiba nem agüja lir, aser ne taküm agütsübaji, na shiba nem agütsü iba pa jagi, na tanü kechi koma ka yaria arudar, aser na tanü iba jagi koba ama ka na len anidagi. Asenoki Tsüngrem o nung yamai shia angutsü, Galatia tapu 2 tekong 20 nungji yamai shia angur, kechiaser Khrista den ni kangki nung angenlokogo, aser ni ano taküm mali, saka kü dak Khrista taküm alir, aser Tsüngrem chir shibai ni meim, aser pei sasa ni atema agütsü, pa dak tamang agi ni taküm alir. Pauli Galatia nunger dang Khrista den pa kangki nung angenlokba, pa Khrista dak metalokba, aser pa taküm Khrista den agütsür, pa taküm alibaji Khrista asoshi aliba indang asenoki yangi Galatia tapu 2 tekong 20 nungji kanga dang jangja shia angur. Pauli iba Galatia nunger dang iba shiti züluba ya, pa osang tajung purka seniaka, pa karibo Paulji karibo Galatia nung magizükba indang asenoki shia angutsü. Aser parnok tai leni oa alibaji Pauli iba tai jagi modaktsüner saka tajung leni arudaktsüner asenok iba shiti ya Pauli züluba asenoki Galatiaji ajakji junga zünga mangla yangji junga metettsü. Aser Pauli na taküm koliji timba ka Rome aser Galatia nunger nungji asenoki kanga jangja shia angutsü. Yangi Pauli ashiba amaji, ni Khrista den angenlokogo, aser pa asoshi ni taküm alir, ni tanü taküm aliba ya pa dak metalokba agi alir ta pa kanga dang jangja shia angur. Yangji asenoki kechi angateter südangla, pa shiba nem taküm agütsü, pa ibaji meteta lir, aser pa iba denji jangatema alir, aser pa ibaji tasü tsüngrem ka nem pa taküm agütsüba masü saka taküm Tsüngrem ka nem agütsüba ajanga dang pai taküm alir taji shitetba lir. Tasü tsüngrem ka nem agütsü asü külai pai kechiba taküm alir taji shitetla. Saka pai taküm Tsüngrem ka nem agütsüba ajanga pa tanü taküm alir taji shiteter. Na aser ni ya tanü taküm Tsüngrem ka nem agüja alir ma? Aser asenok tanü tashi inyaka jembia arubaji, iba taküm Tsüngrem jagi len anidaktsüdar ma? Asenok kechi koma ka iba alima nung lidir liaka kene asen tatembang ka arudang, chuba yimli ka arutsü aser iba yimli nungji kodanga tarba, tajiba aser mulungzürba malitsü. Ajisaka teti tepela taküm nung teti asenoki koma pela liner item ajakji Khrista yimli nungji ajurutsü. Ibaji taküm Tsüngrem ka nem agütsüdang ibaji arur. Na taküm alibaji, tanü na taküm alibaji aser na yangi alibaji, na ibaji metettsübaji, na Khrista ka nem na takümji bendanga agütsüogo, na taküm Khrista ka nem na bendanga agütsüogo ta asüdang, na yangi aliba tetezüji, na tangu sashiba, na tanü tashi ali nung aliba tetezüji nai metettsü. Anungji temeim adianutem, tanü asenoki shiba nem asen taküm agüja alir. Ibaji shisadanga asenoki tanela jenjang nung ano takotet akümtsü aser Tsüngrem asoshi tali yongya alitsü asoshi asenoki lidini ta iba Tsüngrem o tatsü ajanga asenok ayongzüker. Tsüngremi maneni moajang. Amen.